Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Ассаламу гӀялайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу алейкум, аявлу къурдашлар. Салам, ххирасса Лакрал агьалий. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи лезги халкь. Салам, хӀурмат бусса Лакрал агьалий. Хъинну ххарира цӀуницӀакулгу зущал хьунабакьин. ХӀакьину «Миллат» передачалий хъамалу бур Лакрал театрданул завлит, кандидат искусствовед, Аьрасатнал магьирлугърал бусравсса зузала Гулизар Султанова. Гулизар АхӀмадовна, на чӀивисса заманнай шяраваллил кӀанти дусара гудалай хьуру, бикӀайва театр. Театр шяравун бучӀаву му дикӀайва хъуннасса байран, шадлугъ. Нагу чӀивинияцӀа театрданувун занай, чӀивинира тӀартӀун дур театрданул, магьирлугърахсса ччаву ттул дакӀниву. Шагьрулийн бувккукунгу, букӀлай театрданувун, гихуннай давугу магьирлугърацӀун, маданиятрацӀун дархӀусса духьувкун, театрданущалсса дусшивугу цӀакь хьунни. Хъиннура театр ттул дакӀничӀан гъансса, ттунна ххирасса тема дур. Мунияту бизар къахьунссара на театрдания гъалгъа тӀутӀаврия. Вай гьантрай театрданул зузалт отпускардай бувккунни, лахъисса гастроллайгу бивкӀун Лакрал районнай. Буси, цукун хьури ми гастроллу, ци программа дуссия гастроллал? Театр, мяйжаннугу, дахьва тти кӀурабаллай бур отпускалияту. Отпускалийн гьаннин тамансса жула районнайсса шяраваллавун бивунни, къабивсса ливчӀунни бивкӀу хьусса учевей, гивах ци-дунугу дахчилачисса хьуну, къалагаву дакъа. Лакралгу, Ккуллалгу, ЦӀуссалакралгу районнайн бивунни, личӀи-личӀисса группарду бувну, концертругу ккаккан дунни, пьесардугу ккаккан бунни. Масалдаран, Ккуллал райондалий Ваччиял шяраву, жула ххаллилсса чичу Бадави Рамазановлул 90 шин шаврил тарих бия. Шиккува Анжиливгу мунияту гъалгъагу хьунни, ххуйсса мажлисгу хьунни, кӀийгу, кӀанал буттал шяравугу ккаккан бунни му пьеса. «Хъявринсса ччаву» тӀисса, Кьурди Закуевлул повестраяту бувсса пьеса ккаккан бунни Лакрал театрданул. Яла концерт ккаккан дунни, оьрчӀансса пьеса ккаккан бунни, АхӀмадхан Султаннуясса пьеса, хӀакьину бакъар, му тамансса шиннардийри репертуардануву бусса, му пьесагу ккаккан бувссар жула районнай. Мукунма оьрус мазрай бивхьусса бухьурчагу, жула ххаллилсса чичу, хъинну ччяни лавгсса дунияллияту, Аьпанни Къапиевлуятусса, ганал фронтрайсса чичрурду тӀисса луттираяту сценарий дурну, Казбек Мазаевлул бивхьусса, оьрус мазрай учинну, «Невыплаканные слёзы», цанчирча Аьпанни Къапиевлул цалла чичрурду оьрус мазрай. Чансса бур лакку мазрай чивчусса цаппара шеърирду. Яламур щалла мунал творчество оьрус мазрайсса дур. Лакку мазрайн таржума дан хӀарачат буллай, къабавкьуну хъанай бия. Га бур ва дирхьусса сурат кунна ккаккан дуллалисса бусаву. Хъанахъисса оьрус мазрай кунма лакку мазрай хъанай бакъая. КӀива-шама инсаннал хӀарачат бувну лакку мазрай чичин, мизару къаххуйну хъанай, кьабивтун, ганал чивчусса чичрулул, учайссар, жула тарх тӀутӀаву, тунну бишаву зия къахьун, га оьрус мазрайра ккаккан бувссар. Ну, цалчин, муниву ттунма чӀалай бур ххуйшиву, чӀявусса цаймигу миллатирттал инсантурангу кӀул дуван ганал, цалчин, чичрулул журагу, ганал гьунаргу, пасихӀшивугу. Яла му чичлачаву дяъвилияту, дяъви му байран дакъашиву, дяъвилул бухлаган баву дакъа, ялун бучӀан баву къабайшиву ккаккан буллалисса, захӀматшиву дяъвилияту бусласисса куц га ккаккан бан. Хъинну чӀявусса инсантурал барчаллагь увкунни ганал творчестволущал кӀул буван, яла-яла жула ялун нанисса ник, жагьилтал, студентътал, ушкъулланий ккалаккисса оьрчӀру. Мунияту театрданул цӀагу Апанни Къапиевлул цӀа дуникун, 52-ку шинаяту шиннай, ганал цӀа дусса театрданул репертуардануву бикӀан аьркинни ганал чивчумургу. Му пьесагу ккаккан бувссар шяраваллавугу, цаппара шяраваллаву, оьрус мазрай бухьурчагу. Оьрус маз къакӀулсса цучӀав акъар цӀана, яла-яла лакраву, лак хъинну хьхьичӀунмайсса миллат бур, хьхьичӀунмай хьусса, продвинутый учай оьруснал. Оьрус мазрай шяраваллавугу ма гъалгъа тӀутӀисса миллат бурча, мунияту ма аьй дара чи лакрал театр оьрус мазрайгу гъалгъа тӀий буну тӀий, ца шалва. ЧӀявуссаннал аьй-бювкьурду дуллан бикӀай, оьрус мазрай бихьлай бур тӀий, мугу ттунма бихьин багьлай чӀалай бур, цанчирча хъун хъанахъисса никиран, хъун хъанахъисса ник кӀункӀу дан багьлай бур театрданувун. Багьлай бур, бургу уттигъанну Ислам Казиевлул, режиссёр, му спектакльданул режиссёрнал увкунни, Апанни Къапиевлул маз мяйжаннугу лап личӀисса маз, лакку мазрайн танал увкусса куццуй буцин хъанай бакъар куну. Хаппалаев Сулейманнул, мунал, архиврах зузисса. Мунал гума хӀарачат бувну бия, ххал бувну бия, на нава бивкӀра ххал буллай цукун хъанай бурив. Хъинну дакъ-дакъа хъанай бия лакку мазрайн буцлай. Бюхъай уккан хъинну пасихӀсса, хъинну гужну, куртӀну, гьартану лакку маз кӀулсса, ишла буллалисса инсан, уттиния тинмай буварча хъинну ххуйну лакку мазрайн таржума му Апанни Къапиевлул чивчумур, ххарилгу литӀавай лакрал театрданул артистурал бишинтӀиссар мугу. Уттинин бакъар мукун ххуйсса, бишин гъира багьансса куццуй таржума бувсса Апанни Къапиевлул. Уттигъаннува инавагу бияв, жула ххирасса Шурпаева Миясатлул юбилей дуллай, гикку лакку мазрайсса шеърирду ккалаккисса жула оьрчӀру. Цуксса къуркъану ккалай бивкӀссарив, лакку мазрал дарсру дуна къахъанай бур маз, къатлуву, кулпатраву ишлану бакъа тӀий. Къатлуву бухьурча, тикку дарсирайгу гужну лахьхьин хьунтӀиссар. Хъанай бакъар цӀанакул. Хъинну чансса бур лакку мазрай ххуйну гъалгъа тӀутӀисса. Мунил ялувгу бацӀан багьлай бур, тӀайлассар, театрданул яла хъунмур даву лакку мазрайри дусса. Лакрал чичултрал, драматургтурал чивчусса пьесарттугу буссар чӀявусса. ЦӀарду учин бюхъанссар, винма ччиссаксса. Уттиния тинмайгу бишин дакӀнийну бур, хъинну ххарину бур театр цу-унугу цала пьеса лавсун лакку мазрайсса театрданувун увкӀукун. Масаларан, уттигъанну жунна циняннан ххирасса, бусравсса Руслан Башаевлул лавсун увкӀунни цала пьеса. Жу ххарилгу литӀавай кьамул барду, бугу-буккарду, утти муниха зий буру, бишингу дакӀний буру, цӀа къаучинна. Бихьлан бивкӀукун муниягу гъалгъа тӀунну. Бур цаймигу, личӀи-личӀисса чичлачисса, хӀарачат буллалисса, ххуйну чичлачисса. Хъинну ххуйну чивчусса пьесартту циняв наниссар театрдануву. Гай ялагу кӀанийн буцин, цила багьайсса куццуй, сценалий занакьулу хъанансса куццуй га маз кӀурабаен бан, тамансса давугу артистуращал, режиссёрнал дикӀу, литературный частьрал дикӀу дуллалиссар, зуншиврул га маз ххуйну, гъалгъа тӀун ишлану бикӀаншиврул, бувчӀлай бикӀаншиврул. Ттун чӀявуну залдануву щябикӀарача, чӀявуну баяй куннахь кув гъалгъа тӀий, маз къакӀулссагу бувкӀсса. Муниятугу ххариссар театр. КъакӀулну бунагу, баян ччай лакку маз бувкӀсса. Жула лак бур театрдануву куннахь кув цӀухлай: танал ци куркъай, та ци тӀий ия, тӀий. Мукунссагу бурча, мунияту маз бикӀан аьркинну бур хъинну пасихӀсса, хъинну цила кӀанийн бивтун чивчусса пьесартту чансса бикӀай. Мунияту цайми пьесарттугу ласун багьлан бикӀай. Театрдануву дугьарасса ба дани мун килижаннин жагьилну нанисса актёрталгу лакку маз кӀулсса бакъар, жунма зун багьлай бур гайннал ялув. Вин, Аслан МахӀаммадовлун. Буссар жула хъуними артистурацӀун бавхӀуну жагьилсса, дахьва университет къуртал бувсса зузисса оьрчӀру. Гъалгъа тӀий бунугу, га кӀанийн бивтун учин къакӀулну. Ва шагьрулийсса бикӀайха жула, ссурхӀиял кунма гъалгъа тӀий бур тӀутӀисса, мукун личӀи-личӀисса цамур маз кӀулсса инсаннал лакку мазрай гъалгъа тӀутӀини хъансса мукунсса цаппара махъру итххяхлахисса. Миннащал зий, жинасатгу, уттигу, гива гихунмай, гайми артистуралгу хӀарачат буллалиссар, Давыдова ПатӀиматлул бикӀу, жува буклаккини бикӀу, гъалгъа тӀутӀини, репетиция дуллалини гикку, гъалгъа тӀутӀини, ва кӀанай ва махъ ина укун, укунни, укун къаучайссар, лакку мазрай укун учин аьркинссар тӀий. Мукунсса давугу дуссар. Гьарца кьини дуссар артистуращал. Ххуйсса, хъинну гьунар бусса артистал бувкӀунни махъсса ппурттуву театрданун, миннаяту хъинну ххариссар театр. Зрительнангу уже кӀул хьуну бур, ххирану бур гайннан, зенейбур, душругу бур, оьрчӀругу бур. Уттиния тинмайгу бучӀанссар, вихшала дур, мукун хьунссар тӀисса. Да, мува Апанни Къапиев роль дургьусса Ислам МахӀаммадов. Да, Ислам МахӀаммадов. Хъинну ххуйсса, Ислам икӀу, Ибрагьим Мусиев, ми тамансса оьрчӀру бур, ххуйсса оьрчӀру бур. Правда, цӀанакул Ибрагьим армиялийн увцуну ур, хъинну ххуйсса, циняв жул спектакльдаву гьуртту хъанахъисса оьрчӀ армиялийн увцунни, ну, учӀанссар, зана икӀанссар, хъунма хӀал къавхьуну. Къалещанхьуви танаву театрданухсса гъира аьралуннава зана хьуннин. Къалещаншиврий вихшала дур, ххуйсса артист ур, ххуйсса, хъинну чӀярусса роллу цила кӀанайн дуртун, ххуйну, дирчӀан дурну дуллалисса артист ур му, «Гамлетравугу» икӀу, вайми пьесардавугу, «Гъази-Гъумучиял серенадалувугу», гихунмай, цайми, тиния тинмай бишинтӀиминнувугу уссия гьуртту ан вациуллей, ну, лавгунни, цибанссар. ЦӀана театр хӀадур хъанай бур 83-мур сезон тӀитӀин. Ци спектакльданийну тӀитӀин дакӀний буру му? Гихуннай сезон дуссаксса хӀаллай цукунсса дур репертуар, ци спектакльду? Бакъасса, поэзиялул, шеърирдал мажлисругу бувайрив театрданул? Дувайссар театрданул, цалчин, поэтические вечера тӀисса, мукунсса, цания ца поэтнан хас дурсса, ганал шеърирду ккалаккисса, гайннуйн балайрду тӀисса вечерду уттинингу хьуссар, тиния тихуннайгу дуллантӀиссар. Масалдаран, уттинин дарду жу Казбек Мазаевлун хас дурсса вечер, цӀунил цӀу буккан бувну мунал хьхьичӀва чивчуну бивкӀсса «Гъази-Гъумучиял серенада» тӀисса пьеса, цӀусса артисталгу бувххун гивун, цӀусса спектакль хьунни. Яла уттигъанну, нукӀувагу учав, Бадави Рамазановлул 90 шин шаврин хас бувну, цӀунил бивхьуссар хьхьичӀвагу бивхьуну бивкӀсса «Къаринсса ччаву» тӀисса му пьеса. Му пьесалийну тӀитӀин дакӀний бур театрданул цила цӀусса сезон. Мунивугу гьуртту хъанай бур жунма цинявннан ххуйну кӀулсса, 45 шин хъанай дур гьашину та лакрал театрданул сценалийн бувккун. Гиву хъинну ххуй дизансса, оьккичулий, хъинну маз кӀурасса, кӀикъантасса маз бусса, дучӀи дакъасса къеллу чӀарасса щарссанил Маймакил роль дургьуну буссар жула халкьуннал, Дагъусттаннал халкьуннал артистка Ларина Оьмарова. Ларина Оьмарован гьашину юбилей хъанай дур, цалчин, ккуркисса, кӀилчин, 45 шин сценалийн бувккун хъанай бур. Мунил бенефис дуллай, бенефис чай оьрус мазрай, ганин хас дурсса, ганин цӀа куну дуллалисса ккаккан баву хъанай бур му. Му спектакльданух хьусса, билетру бавххуну хьусса арцугу ганин хьунтӀиссар. Га ххираминнайн, га ккаккан ччиминнайн, ххуйсса пьесагу ккаккан, ххуйну бигьалагангу ччиминнайн оьвтӀий бура цӀанакул: бухьхьира 29-мур сентябрьданий ххал бан «Къаринсса ччаву» тӀисса Бадавинал чивчусса пьесагу, Ларинал дургьусса рольгу ккаккан, ганил чӀаравгу бацӀан, ганин ккаккан бан цуппа ххирасса бушиву жула лакрал миллатран. Мукун бантӀий бур. Яла гьашину ялагу хьунтӀий дур театрдануву ХӀажиаьлил творческий вечер, жула Халисат Батырбековал творческий вечер дувантӀий буру. Гихунмай бишин дакӀний, бихьлай буссар, хӀадур буллай цӀана «Имеретиянавасса жалин» тӀисса, Рацердул ва Константиновлул чивчусса, гуржиял вассаятусса, тиккусса аьдатругу, тиккусса хасиятругу, тиккусса геройталгу ккаккан буллалисса хъинну хӀазсса комедия. Мукунма, учов, кӀива пьеса буссар репертуардануву, ца Сибирбаг Кьасумовлул чивчусса, та трагедия бур. Миллатрал бакӀрачӀан бувкӀсса лухӀи кьини бакъар. Тукунсса пьеса буссар жула тарихравасса, жула бунтран хас дурсса, му ниятсса, му пьеса бишин ччай буру, хӀадур хьун ччай мунингу, кӀилчин Руслан Башаевлул чивчусса пьеса, лирическая драма ягу романтическая драма учин бюхъанссар, хъинну светлыйсса, хъинну чаннасса, марцӀсса пьеса бур, муниха зий уссар, бувккуну му, цаппара пожеланияртту дурну артистурал, художественный советрал, миннуха зий ур Руслангу. Яла тихунмай репертуардануву бур мукунма классика, Шекспирдул пьеса бишин, мува куццуй кӀива жучӀава бивхьусса, «Гамлет» ва «Ромео и Джульетта» бивхьусса Болгариянавасса режиссернащал икьрал дан дакӀний буру, ялагу бишин Шекспирдул комедия утти, трагедияртту бишарду, утти комедия бишин ччай буру. Муна мукун зун дакӀний буру, зий буру, зрительтал букӀлай бухьурча театрданувун, хъуннасса байрангу, ххаришивугу хъанай дур, зритель бакъаний артистурал дакӀругу гъавлар кун дикӀай, бачӀисса залданувун ягу бачӀвасса залданувун гъалгъа тӀун захӀматнугу бикӀай, хьун сергейгу бучӀан аьркинни. Яла жула миллатрал театрданул чӀарав бацӀан бучӀан аьркинни. Цал ххал бувукун, кӀилчин ххал бангу бучӀан аьркинссар. Цив хьуну бурив га пьесалун, ххуй хьуну бурив, оькки хьуну бурив, артист зий урив, гьарца спектакльданувату спектакльданувун га цалла роль дирчӀан дуллай, куртӀ дуллай, ялу-ялун вив ухлай, чӀярусса рангру гивун дичлай, хасият ккаккан дуллай урив, акъарив ккаккан аьркиннихха, мукунну бикӀан, яла бикӀайхха жунма ххирасса артистал. Га ххирасса артист ккаккан цал увкӀун къагьайссархха, кӀилагу ухху, шамилагу ухху ххал ан, ганахь учин: ттун ина ххирассара, ххуйну зузу, на ххариссара ина миккун уклай тӀий, куну тӀисса кунма. Артистал мюрщи оьрчӀру кунмасса зат бур. Миннан ххирассар цив пак ххирану, цачӀанма букӀлай нанукун. Укунсса куццуй хьхьичӀва дуссара гу да щяравалда абуна дакъаний, шагьрулий нангума театрданул хьизсса гьансса кӀану бакъая. Мунияту щяикӀансса кӀану бакъа бувцӀуну бикӀайссия таний театр. ХӀакьину бакъар кун, муния аьй бур, къудансса кӀану бакъар, цанчирчан инсантуран концертру дур гьарца нюжмардий, гьарца хьхьунугума дур, рестораннаву дур, телефоннаву дур, интернет дур, дарахъ рухъи хьуну дур. Театрданувун букӀлай бур бунияла театр ххирасса, лакрал маданият, магьирлугъ ххирасса инсантал, театр махъсса чӀумал чӀумущал ша лавсун нанавугу ттунма хъинну ххуй бизлай бур, обменный гастроллайн буклай бур, республикалул кьатӀув нана базушал тамансса хьура Владикавказрайн, Астраханнайн, Нальчикрайн, хъинну ххуйну кьамул. Пятигорскалийн лавгссар тамансса. Утти тиххунмайгу гьантӀиссар, уттигу буссар, ноябрьданий мукунма Владикавказрайнгу наниссар, Астраханнайнгу наниссар, яла жула чӀаравсса Ингушетиянавун, Чачаннавун най бур театр, тайгу жучӀанма букӀлантӀий бур, жувагу тиккун, ялу-ялун куннащал кув хӀалану бикӀан, кӀулну бикӀан, гай искусство, магьирлугъ авадан дуллан, кунначӀату куннал ххуймур кьамул бан, ласун, цачӀавагу ишла бан, шиирул мукунсса программа дур Аьрасатнал хӀукуматрал дурну, циняв личӀи-личӀисса театрду, личӀи-личӀисса миллатирттал театрду, личӀи-личӀисса кӀанттул театрду кунначӀан кув букӀлай, обменный гастроли тӀий бур, гикку ккаккан буллай цала яла ххуймур пьеса, ххуйми артистал лавгун, яла чункӀуй къалавгна жунмагу ккаккан бюхълай бур, осетиннал театр бикӀу, ингушнал театр бикӀу, чачаннал театр бикӀу, Астраханнаяту бувкӀуна, та хьхьичӀмур чӀумал оьрчӀансса пьеса, кӀива пьеса ккаккан бувна, оьрчӀансса пьесартту лавсун бувкӀуна. Уттигу бучӀанссар, ккаккан банссар, мукун циняв театрду мукун зий буссар. Ярусса бикӀу, там, дарги бикӀу, циняв, жуламур театргу мукунма, уттигу дакӀний бур гьан, ноябрьданий мукуннасса гастроллу дикӀантӀиссар. Яла ххуйну жула театр кьамул бувай Владикавказрай осетиннал тамашачитурал, тайннал Хугаевлул спектакльдугу бивхьуну бур лакрал театрданул, Хубецовал душ бучӀай мудан театр спектакльданухун, цил ниттил спектакль бивхьуссар, «Нитти ядурсса цӀа» тӀий, хъинну ххуйну бивхьуссар, муния чивчуну буссия щала Союзрай буклайсса журналдай ххуйсса цӀардай, гьарца спектакльданийн бучӀай Хубецовал душ. Му ниттия дурксса цӀа цӀубуккан бансса пикри бакъари? Валерий, Хугаевлул пьесагу бивхьуссар тамансса, «Ттул щарнил нину» тӀисса пьеса бивхьуссар, мукунма «Туршамакъ къатта» тӀисса хъинну ххуйсса пьеса Хугаевлул бивхьуссар. Хубецовал пьесагу кӀилва-кӀилва бивхьуссар, цӀубуккан бувну, мунил премиягу ларсъссар Валерий Эфендиевлул. Уттигъанну, гьашину дуллалисса давриву, вин дакӀний бухьунссар, бувкӀсса зрительнангу дакӀний бухьунссар, жура дурссия театрданул, Валерий Эфендиевлун 75 шин шаврин хас дурсса батӀаву, гиккугу ккаккан бувссия Валерий Эфендиевлул чивчусса «Балконналийсса», ци га, «ку». «Балконналийсса ку» тӀисса, ну, лакку мазрай жува цамур цӀа дирхьуну, чӀаххурачӀан, лаччул къири хункӀ кана, личӀи-личӀисса цӀарду дирзун, ци баян ххуйну, тӀааьнну бикӀаншиврул, мугу бивхьуссия, мивугу цӀусса артистал гьуртту хьуну, ухчӀи гила ганага, мархраяту тӀайла хьуну цӀунил бивхьуссия, гивусса хьхьичӀвасса артистал чансса бакъа гьуртту хьусса къавхьуссар. Хубецовал пьеса му дакӀнин багьукун, ванаяту гъалгъа къабувну бацӀан къахьунни, цанчирча театрданувусса чӀявуми ххуйми, ххаллилми, дакӀний ливчӀми, хьхьичӀвасса пьесартту Валерий Абдуловичлул бивхьуссия, гьашину ганал тарихгу ккалли буллай, ганалва пьеса бишарду, цанчирча режиссёр акъа, ушюру чӀун ххуйсса чичугу, драматурггу хьуна Валерий, ацӀма къул пьесартту чивчуну. Мунал пьесартту центральный печатьрай дуклакисса «Современная драматургия» тӀисса журналданий, «Театр» тӀисса журналданий. А вапрал инсантураву машгьур буллалисса буссия, итабакьлай пьесартту микку бивщуссар. Хъинну ххуйсса цӀардугу дурсса. Тамансса лила бивхьуссар Валерий Эфендиевлул спектакльду цала, да, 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 театрдануву, къумукьнал бихьейн чачани «Баран на балконе». Циняннал бивхьуссар, къумукьнал бивхьуссар, яруссаннал бивхьуссар, мунал «Особняк» тӀисса га жулва театрданувугу бивхьуссар пьеса, яла лазгиял бивхьуссар, даргиял бивхьуссар, бивхьуссар циняннал. Аьрасатнаву бивхьуну бия та чӀумал мува пьеса кӀива-шанма театрданувугу. Му цахъи хӀаллай уттигу ливчӀссания, уттигу чичинссия ххуй-ххуйсса пьесартту мунал, жула театрданулгу ккаккан бунни, цайми театрдалгу ккаккан бунни, мяйжаннугу гьунар бусса инсан ия, ну, ччяни лавгунни дунияллияту. Лакрал театр ялагу кӀира шинай цал гьуртту шай, кӀира шинай цал дуллай дур та фестиваль «Сцена без границ», сахӀналун дазу дакъассар тӀисса фестиваль дур. АсатӀиннаву дуллай, 2000-ку шиная шихуннай, кӀира шинай цал дуллай дур му. Сайки гьарца фестивальданий лакрал театргу гьуртту шай, гьуртту хьуну, бахшиш, премия дакъагу ххуйсса кӀанугу бугьайссар. Цалчин гьуртту хьуну 2003-ку шинал лавгссар, мунал бивхьусса «ЛухӀи кьини» тӀисса пьесалух «За лучшую режиссуру» тӀисса диплом посмертно мунан буллуссар. Та аьрххи дакӀния къабуккай, хъинну дяркъусса. Дяркъусса чӀумал, хъинну дяркъусса чӀумал. Цалчинсса журналистнал аьрххи бия му. Бия. Яла гьуртту хьуну мукунма 11-ку шинал ккаккан бувссар «Бернардал къатта». Бернардал къатлуву ххюва номинация буну, гай ххюннуватту шанма номинация лакрал театрданун буллуну бия. Яла ххуймур режиссура, яла ххуймур спектакль, яла ххуймур женский, хъаннил роль, жула Жинасатлун, га центральный роль дургьусса. Мукун. Ханума хойну. Луиза, Луиза. Ханума лухку Луиза ларсар. Гьашинугу нисартӀисса хавар бавунни ноябрь зуруй. Му фестивальданийнсса спектакль ккаккан бантӀиссар микку. Мунил пикри банну, ци ккаккан бан. Жул репертуарданубу «АхӀмадхан СултӀангу» бур, мукунма бур, чеченнал режиссёрнал бивхьусса. Жула театрданубу уттигу ххаллилну нанисса, ккаккан буллалисса «Хан Муртазали» тӀисса жула тарихравасса пьесагу бур, гихунмай «Ханума» бур комедия, чарча, чарча, Апанни Къапиевлуясса. «Ханума» ккаккан бувссар, ну, гьарца шинал баххана шай, зрительталгу баххана шай. Ххал банну, цумур ккаккан бан бурив, уттигу пикри буллай буру. «Малла Насруттин» бур ххуйсса пьеса, цӀанакул бивхьуну Тулпаровлул жула театрданубу. Мукунма Асланнул бивхьунни, «Ккуркуллал Щаза» бур, мукунма жула фестивальданий цалчинсса кӀану яруссаннащал кӀибавчӀусса, ххуйну ккаккан бувсса пьеса. Тамансса пьесарду бур репертуарданубу, цумур ккаккан банссарив уттигу. ЛичӀи бан бувар, га ккаккан бан дакӀнийгу бур, жула классика ккаккан барду. Жула миллатрал драматургия ккаккан дарду. Бакъайва, жула миллатирттал, Дагъусттаннал классика хьусса «Малла Насруттин» ккаккан бан. Мугу хъинну ххуйну нанисса пьеса бур, гибу, утти чӀал къавхьуну, гьашину, шин къуртал хьуннин, мукунна юбилей хъанай дур жула Садикь МухӀаммадовлул. Садикь МухӀаммадовлул хьхьичӀ дугьлай ивкӀссар га роль, цӀанакул дугьлай ур Садикь МухӀаммадовлул арснал Аслан МухӀаммадовлул. Аслан МухӀаммадовлулгу буттаяр хьхьарану дугьлай акъар. ЧӀярусса ххуйсса сценарду, личӀи-личӀисса гибу лархъсса рангру дикӀу, хасиятрал журарду дикӀу, гибу хъанахъимур дикӀу, занакьулушин, хъинну зирангсса, хъинну буруган хӀаз бусса хъанай бур му пьесагу. Жул репертуарданубу бавкьуну хъанахъисса пьесар ккаккан бангу, ччимур даражалий, ччимур кӀанттай ккаккан бангу, махъунмай къахьунтӀисса, нигьа къабусантӀисса, нач къадикӀантӀисса. Жула лакрал бюхттулсса тарихрацӀун, Дагъусттаннал тарихрацӀун бавхӀусса бур «Хан Муртазали» спектакль, Надир-шагьнал аьралуннаяр ххув хьуну 270 шин шаврин хас бувну цӀубуккан бувсса. Му хьхьичӀвагу бивхьуну бия театрданул. Музыкалул чулухагу, актёртурал составгу хъинну тӀайлабацӀусса спектакль хьунни учарана, ва му, гьунттий Дагъусттаннал цашиврул кьини кӀицӀ лаглай бухьувкун, та спектакльданувасса чансса парча ва передачалубу ккаккан бан дакӀнийгу бура. Му спектакль буссарив репертуарданубу гихунмай? Гьай-гьай, буссар, му щявгу къабишайссар, му ккаккангу буллантӀиссар. Гьаксса къаччан бикӀай, мукунма жула репертуарданубу «ПартӀу ПатӀимагу» буссия, «Хан Муртазалигу», мудангу, бихьинчейгу, хъинну гъирарай артисталгу гьуртту хъанан бикӀай, му бугу-буссар, ккаккангу бантӀиссар. «ПартӀу ПатӀима» къаккаккан баврил савав — артистка баххана хьунни, га цӀунил бишин, цӀунил ккаккан бан хӀадур хьун батӀан, цӀусса артистка гьуртту бан багьлай бур, мунин чӀун аьркинну дур. Мугу зана битантӀиссар, мугу зана битан дакӀнийссар театрданувун. «Хан Муртазали» репертуарданувугу буссар, гьарца шинал цал ккаккан барчагу, Гьанжилигу ккаккан байссар, цамур кӀанай, та чӀумал Гъумукгу ккаккан бувссия. ЧӀявусса гьуртту хъанахъисса бухьурчагу гибу, тамансса ишла дайсса буза къай духьурчагу, ярагъ бухьурчагу. Ххаллилсса музыка бур жула Ширвани Чалаевлул чивчусса гибу, хъинну га пьесалуцӀун бавкьуну, хъинну кумаг буллалисса артистурангу, режиссёрнангу, га гибу хъанахъисса ишру ккаккан буллалиний цила кӀанийн бутан, тарихрал, миллатрал рухӀ дусса музыка бур. Да, бур, хъинну, хъинну. Гъирарай вичӀигу дишай инсантуралгу, хъинну га пьесалубу хъанахъимунивун действительно бавхӀусса. Хъинну цила багьайкун ганицӀун бавкьусса, гаца ганин чивчусса кунмасса. Чун жив чаргъилайсса гьунардан лекьми? ХӀакьину кӀюрххицӀун на зун увкусса маслихӀат ккакканна. КутӀану учин, 200000 аьскар кваникну, янна-ярагъуннил гужну балгуну, къажар бур уттигу жуйнма ххяхханни. Жул 10000 аьскар, бюхъай 10000 ялагу батӀин. ТайнначӀа ттупру, ттупангру, жучӀава дучри, янсав, чӀутӀи цичӀав дакъари. Ци маслихӀат банну? Зул пикри-зикри? Ина увкумунин жу амин банну. Вуна са. Цал чин бакъа рухъ дандилий буклай, турду къуркъа дуллай душманнал бурхӀай. Гуж биял къашайни, аькьлулий ххяхлай, кьину бакъа хьхьуну хӀиллалий ххяхлай. Жула канихь бия Шамахи, Нуха! Вирттал хӀайран бансса чувшиву дуллай, цал чин бакъа рухъ къажар хъит буллай. Вил бакӀ кӀирину бур, арс Муртазали. КӀирисса чаннан бигьану лагайссар. На ханшиврий ивкӀунни 45 шин, ца шин къаларгунни дяъви бакъасса. Ниттихъал бувсса оьрчӀру хъуни хьунни ма, дяъвирдай литӀай. Циксса бури ятинтал, циксса ща хъами. Кьини-хьхьу къари къуллугьи къаливксса. Хъамабитайссарив 8 шинал хьхьичӀ тайра табухнани оьттул мугьали? Увххуну урас, бивкӀурдай ятӀа. Гьарца миллат ябан чӀунни. Мина даххан, аькьлу ккаккан, инсапрал чӀурух танбигь къабан. Фидухъар къаритан, санния къанан, чавугу, аькьлугу, рухӀгу чанналу. Ялагу хӀадурди инсан я къанан. Дулпу, легма, ургу, гьарца шаркъалу тунани се кьукьра. Тур къадугьанна тӀий на унугу, халкь къабацӀантӀиссар къарши къавхьуну. БакӀ-магъ дакъа гьаз хьусса халкьгу хъит бангу бигьассар. Ттуй чӀар хьунтӀиссар, санкӀуй дакъассар. Муртазали! Муртазали! Муртазали, жал! Ттул махмулайни! Буси, ци хаварду бур? Зунзул чаннацӀа ххявххунни Хъусрахьун къажарнал аьрал. Аьрал мяйжан чӀявусса бияв? Неххамачарттаяр дучри гьарзая. ЛачӀал къучалаяр чӀаллу чӀявуя. Цукун хьуна дяъви? Ша гьич вичин. ЭрчӀ. Къуш. Къарту. Къамичи хураву. Бухуна тиньва па виртал хьхьичӀ хьуну. Ва Шамиля душман ришугуна, амма ки шалаш шарцара авуди. Саляхри бархунни бягь кабулярди. КичӀел тавун уржар, баку, бакурду. Яр тунулав зунни учав. Виртал къатфу. Зулмурив бияхан. Вихьтили эрчӀ. КӀанзава тӀубухъун. Сукалив чун турли хухева. Виял зурухса. Къандиллахъри хехле эрчӀу бичайва. Дучрал мекъу мягьлеки хабикейва. Талан хӀадур хьун вичӀи дишара. Жува цачӀун хьуну хӀадур хьунсса чӀун аьркинни. ЧӀун лякъиншиврул ухханну итан душман Гъумукун. Ванан аьркин хьунсса цичӀав къаритун. На тӀанан, на дирсса. На вагьан, на канин. Зу хӀадур хьуннин. Экъей хатӀ ттул пикри бакӀуйнгу буккан, заннал кабакьирча. Къажарнангу кӀулссар цӀунил гушин вацӀух вай зун тавхуна дакъиншив. Амру буллай ура, хӀадур хьияра, батӀияра циняв халкь, циняв инсантал. Аллагьнал кабакьиннав зун, таваккул бутияра. Бизира, виртал, чӀун ссар тӀий бухттан! Театрданул чулухуннай ца айбур, хъу ялагу дигер инсантурал театрданувун къабучӀай миннал гума. Къумукьнал гьарца сезон «Айгъази» спектакльданийну тӀитӀай, жулагу Гьарун Саидов Дагъусттаннай цалчинсса драматург ухьукун, ганал бивкӀсса «Къалайчитал» бикӀан аьркинсса репертуарданувутӀи. Мунил ялув цимилвагу зущалвагу ихтилат хьухьунссар. Бишин дакӀний буру тӀисса хавар ду бия, дакӀний бусса, бургу ца шин дакъар дакӀний бусса. Му «Къалайчитал» ккаккан бан аьркинну бур цӀанакул. Га хьхьичӀава ккаккан буллай бивкӀсса куццуй тикрал булларча, ганих буруган гъира хъунмасса бикӀан ххай бакъара. Га ккаккан бан багьлай бур цӀанасса чӀумуцӀунгу бавхӀуну. ЦӀана хъанахъисса, дунияллий хъанахъисса иширттая тукунма чивчусса пьеса бурча, ганиха цихава лавхьхьусса, га дилемма, га ахӀвал ккаккан баву бикӀу. Гиву хъанахъимур ккаккан баву бикӀу гьаз бан багьлай бур цӀусса щачӀанттуйн. Га бишингу аьркинну бур ганих гъирарай, га бишин ччай, ганиву ишла бан тӀисса пикрирдугу, гиву ккаккан дан тӀисса, цала ци учин ччай уссарив га пьесалийну хӀакьину. ХӀакьину га пьеса укун бивкӀссар лак та чӀумал тӀий, ккаккан бан аьркинну бакъарча, укунсса ишру хъанай бур, тай ишру ккаккан буллай ивкӀсса писательнан ваца хӀакьинусса чӀумалгу укунма хъанай бурхха, танал икӀаву гужну гьарца затрал вив уххан ккаккан буллалисса, та случайнойсса ва хьуну къуртал хьусса иш бакъарча, зана бикӀлай, ва пластинка кунна кӀура даллай, чӀун дукӀлай дур тукуннасса. Тукунна чаллал ччисса куннишалгу, гай гиву бусса инсанталгу, инсантуран хъанахъимургу, оьрмулул ишругу, кулпатругу, ялун нанисса никгу, га ккаккан бан багьлай бур хъинну лавайсса даражалий. Мунил пикрилий бур. Ляхълай бакъару цӀанакул му бишинсса, жура лявкъуну, ккаккан бан хъанахъисса гьунар, ягу ккаккан бан, на цӀана ва пьеса, ва цӀана, ну, жува мунищал, муния гъалгъа тӀутӀини, ттун дакӀнийн багьлай бур, вай циняв мужла классика хъанай бур, бакъарив. Классикалуву чӀярусса дикӀайссар, ялун чӀун дукӀлай дунугу, гивусса ишру лякъин бюхъайсса жула чӀумуха лавхьхьусса. Гивугу дур мукунсса затру чӀярусса. Классикалуву, Ромео Джульетта бикӀу, Гамлет бикӀу, гиву жура ляхълай буру чӀярусса макьанну, журарду, хасиятру, хъанахъисса ишру, инсантурал дуллалисса тӀуллу, къеллу, чӀярусса цӀанасса чӀумувугу дикӀайсса куннасса. Та пьесалувугу дур. Мунияту та пьеса та хьхьичӀва ккаккан буллай бивкӀсса кунма, дахьва га, тӀувегу га гикку хъанай бивкӀсса цӀана та хъанай бур, та чӀумал бивкӀсса кун. А цӀанасса чӀумуха лавхьхьуну ккаккан бан ччай бур та чӀумал чивчусса та пьеса. Мунийн биян бувару. Ттуна ччясса чӀумал къашал хьунссар. ДакӀнийгу буссар. ХӀадур хъанай, бишинна тӀисса режиссёргу уссар. Амма жу ганащал гъалгъа тӀутӀини, бувчӀлай бур, Ислам Казиев ур на гьай-гьай бишин ччай ура тӀий. Амма чӀярусса га гъалгъа тӀутӀини тӀутӀисса затирттаву ттигу цалийн къаувксса, ттигу ва укун дантӀиссарив, тукун дантӀиссарив, цукун ккаккан дантӀиссарив, ци учин ччай уссарив, балжину бувчӀин бан, ккаккан бан ттигу хъанай акъар, мунал личӀи-личӀисса вариантру ккаккан буллай ур, ва укун дан ччай ур, а ттун ччай бур, чӀявусса дуси батӀин там ваци. Ми дусилину къаккакканссарха. Аьркинну дур цеми гузару га пьеса цӀанагу бушиву оьрмулуву мукунсса ва ишру, та чӀумал чивчусса Гьарун Саидовлун хъинну ххуйну кӀулну бивкӀун бур заманалул личӀи-личӀисса суратру зана дикӀайсса душиву, гай душиву оьрмулуву ттигу, гай хъанай душиву ва хъанахъисса, ни гьукумма, кӀура бавну ттигу букӀлай бушиву мукунсса оьрму. Мукунсса пьеса бишин ччай бур. КуртӀну буххан ччай буру, тӀий буру, та темалувун. Ччай бур, конечно, та жула чичул цӀагу лахъну гьаз дан. Ккаккан бан танан чӀалай бивкӀсса ишру та чӀумуйна къуртал къавхьушиву, гай оьрмулуву бушиву, гай личӀи-личӀисса системартту даххана хъанай духьурчагу, стройру даххана хъанай духьурчагу, ишру чӀявусса зана бикӀлай бушиву. Гулизар. Но ттигу цалийн бучӀан бувану буру, бишин ччай буру, ччайгу буру ккаккан буллан. Умуд къакьукьинну. Ччяни дузрайн букканссар му пикри те, ттунмагу хъинну ччай бур му спектакль ккаккан. Гулизар Ахмедовна, инагу Халилну ПартӀу ПатӀима роль дургьуссар тӀий бавссия, ттунма къаккавкссар, му ца ролданийну. Ну, ина мучмал бакъа хьунсса я дуньялли багу му ца ролданийну къуртал хьуссарив вил актёрнал му даву, яла гихунмай критикалухун. Му актёршиву ттун случайно хьусса затри, самодеятельностьраву, школалий зузисса чӀумал, самодеятельностьраву гьуртту хьуну, Москвалийн декадалийн гьан буллай, тайннащал къалавгун, жул театрданущал гьанбару тӀий, райкомрай хчил Минкаил Алиевич директорсса чӀумал кӀанал бувцуну, «Буттал шяраву» тӀисса пьесалувугу роль дургьуну, тагу дургьуну, мукун къуртал хьуссар. Яла ттун, театрданул цӀуцӀаву ттуйн дирну, театрдануха зун багьлай, на лавгссияв дуклан театровед шайсса факультетрайн, та чӀумал Ленинград, цӀана Санкт-Петербурглив. Тания шийнмай на зий бура театрданул дуллалисса давурттаяту гъалгъа тӀий, жула лакрал бакъасса, вайми миллатирттал театрдавунгу лагара ххал бан, гикку бивхьусса пьесалияту гъалгъа бан, артистурах бикӀу, режиссёрнах бикӀу, ци цукун хъанахъиссарив, ттунна цукун дурчӀлачӀиссарив бусан, я мува куццуй театрдаясса, жула хьхьичӀунсса артистураясса, режиссёртураясса луттирду итабакьаву. На зий бура, ттул хъунмур даву дур элмулуха зузисса, зий бура жула Институт языка, литературы и искусства, искусствалул отделданий. Тикку цӀанакул жула Дагъусттаннал миллатирттал драматургиялуха зий бура, уттинин итабакьав тамансса луттирдугу, гьурттугу шара театрдаву хъанахъисса фестиваллавух бикӀу, жюринаву, бихьлахьи конкурсру пьесарттал дуллалисса, мукунма личӀи-личӀисса. ЦӀанакул, вот, жула театрданиву, вингу кӀулссар, кӀилчин хьунни лакку мазрайсса шеърирду ккалаккисса, лакку мазрайсса балайрду тӀутӀисса, лакку мазрайсса сценартту дихьлахьисса оьрчӀал, школарттал, шагьрурдайсса бикӀу, шяраваллавусса бикӀу, оьрчӀан баян бувну конкурс, гикку буккин. Мугу жу дуллалисса театрданун кумаг хьуншиврул, маз ххирасса, мазраха зузисса, мазрай гъалгъа тӀутӀисса, мазрай ккалаккисса инсантал чӀяву хьуншиврул. Тамансса ххуйсса оьрчӀругу бур, кӀийла дурну му конкурс, хъинну хьхьичӀунсса кӀанттурду бувгьусса, ххуйну ккалаккисса, занакьулу хъанахъисса, бусласисса оьрчӀру бувккунни, шяраваллавагу хьунни, шагьрурдаягу хьунни, че миннувухгу гьуртту шайссар. Утти гьунттий жула Дагъусттаннай, Дербентлив кӀицӀ лаглай дур Дагъусттаннал цашиврул кьини. Жула театрданулгу гьарца шинах ххуйсса гьурттушинна дайва микку, гьашину гьуртту хъанай буссарив, цукун чӀявусса гьурттушинна дуссарив? Буссар, хъанай буссар, жула артистал буссар тихун, хӀакьину жула лавгссар, Аслангу, жула Шамсуддингу, Абдулгу, ми гьуртту хъанахъиссар тиккугу, та дуллалисса байрандалуву. Жула театр гьарца мудан ишлассар, зузиссар, хъинну ххуйну, кьиматгу ххуйсса, хьхьичӀунсса бивщуссар, та чӀумал дуллалисса даврингу, цӀанагу, ттул пикрилий, цайминнаяр оьккину къаккаккан дайссар. Ттун цӀуххин хъамабивтсса, къабусулич са багу къаличӀри театрданул даврия. КъакӀулли ттунмагу. Гьарца зат хӀала дурххунни, ми вообще ку хьхьичӀ хьунни, ку махъ хьунни. Ялагу театрданул чӀявусса давуртту дайссар цайми жула хьхьичӀунсса артистал бикӀу, чичулт бикӀу, ми машгьур бан, миннаяту гъалгъа бан, ва гьашинусса дуллалисса давриву, дурми дакъасса, дуван дакӀний буссар мукунма вайми театрдал дуллалисса давриву гьуртту шавугу, ми вайми жагьилтуращалсса давурттаву гьуртту шаву бикӀу, ва цӀанасса ххуй дакъасса чӀумал хъанахъисса иширттан хас бувсса давуртту дуллалаву дакъассагу, жула жагьилтуращал дуллалисса давурттаву, республикалий хъанахъисса циняв мероприятиярттаву гьуртту шаву бакъассагу, масалдаран, жула гьунар бусса душ бур, Жанна Къурбанова. Мунил творческий вечер хьун най дур, мунивухгу, мугу лакрал театрданул бакӀрайн ларсун дуван дакӀний бур, цала артисталгу гьуртту хьуну, цила сценалий га душниятугу гужну ва машгьур хьун, кӀул хьун, ккаккан бан, ганил дурсса цӀусса давурттугу ккаккан дан. Барчаллагь хъунмасса, Гулизар АхӀмадовна, ихтилатрахлу. Зунгу хъунмасса барчаллагь, хӀурмат бусса лакрал агьалий, ялугьанну, ва зурул 29-нний зунмагу ххирасса Ларина Оьмаровал юбилейран хас бувну бихьлахьисса хъяврийнсса шоу-спектакльданухун бучӀанссару зу. Ца кьини тархъанну хъинссар мукьцӀалва кьини лагънунияр.